Riɛm piny wan. Yeah. An kën bɛ a raan wën cï maŋ wei ajël ku bɔ̈ ka nyaŋ wei mïth ma aca bɛ lɔ̈k dun nïn bï nyiël ɛn adeer lal. An dï wën an jɛ dööt ke duɔɔn. Ë dɔm yïn? Amɛ̈i. Ke yï mɛ̈i? Cï la wïn ɛn lɛ thok liëm. Okay. Nyï wïïr cï röt luöt wïïr. Ë raan de lim thok aya. Lim thok ween ë luel bï ya jal mat thïn. Okay. Ca yök wan köl ke cie këdäŋ der. Ca muk de. Okay. Na wan bï yïn Nairobi tën, ë yï ŋa keke bï yïn? Wan ba Nairobi ya diaar Tuic Mayardit. Ah, diaar Tuic Mayardit. Ah, okay. Weden jal ai piny. Ke ke luel deŋ abu bɛ piɛŋ ë tatuëc bɔ̈. Okay. Awan la ben Juba. Ɛn dï ke luel deŋ aye ben Juba ke yïn dhil ben. Cï kën cï bɛ teŋ ba ɛn ben. Jɔ Nairobi. Ben ba ɛn. Ɛn cï lor apɛi. Ɛn dï ku lor ku lor. Lor dɛn wan in lor dɛn cï kek am ba kunöm den looi. Bï röt piŋ. Ku looi këdɛn in wïc kë bï looi cï kek a cɔɔl. Wïc mi cä koth ya, ë cïk cɔɔl acï bɛ̈n ya, lɔɔr cuk bɛ diëër lɔɔr ëlë päc. Ɛn dï, wä gɔ̈ɔ̈ŋ acïn kë looi yen, wä gɔ̈ɔ̈ŋ acïn paan kën wä gɔ̈ɔ̈ŋ acïn Nairobi. Ɛn dï, guöp diëëm, ayök ɛn cï raan. Ɛn dï, ku jɛ diäär karou, ke nyïïr kuan Mayardit. Raan cɔl, nyan cɔl Atam Malöŋ, ke tïŋ baŋ Mayardit. Atam Malöŋ dï, ke nyan raan Tuic Mayardit. Ah, okay. Dï, ku jɔl a nyan ŋak cɔl Awuɔɔr Arop Deŋ Kuɔl. Ku man nyan Tuic, yen wun. Kɔc kakë, ke cï miin nɔm ɛn acie ke puɔth, ke thoŋ, acie ke bä nɔm. Wa kïn wan, ke wa wan, ke luel ka cak, ke ka cï jal bɛn yath shooting, bï jal bɛn bei, ke ka wën bï raan ke ɛn jal a tïŋ. So ke ka cï ke tääu bïdë, ka bï ke a woi bïdë? Wo dhal ikun me jöŋ de cï thal ikun diɔŋ. Ku lɔɔr cï diɛɛr bï piny cuɔl. A ke a wïc kuël. Yïn wo cuk bɛn jal nhial, ke wään jɔt yen nhial wään. Bï South Sudan bï këde jal bɛn yök. Ah, okay. Atap ke ka nyan cɔl Awuɔɔr. Ɛn min ŋɔɔk atuŋ dia. A lueel ŋɔɔk atuŋ dia. E Tuic Mayardit dia. Wo ŋɔɔk atuŋ dia. Rin wo kën ŋɔɔk yök, ke wo pɛ̈n nyin nïm, baai paanë. Wa kɔt, kuat tök. Kɔc tök, wo pɛ̈n nyin nïm dhil malual, ku du wël en nïm kën kuat thal bën, kën ŋɔɔk yök, wo pɛ̈n nyin nïm bën. Ɛn dï ŋak a kɔc. Ɛn dï ŋɔɔk ke Tuic Mayardit abian abɛ̈ɛ̈r nyoon ke geer acï dɔ̈k, ke ŋuɛ̈n bï cuan mɛɛc. Ai raan wël wël, ka lim. Ɛn dï keke, ke cïk luöi ɛn acä bɛ̈n cɔl ë ben pën, cä ja bɛ̈n gam. Nyin cɔl Atap, ku wuɔɔr a këdäŋ Arop Deŋ Majuk, a mïth cä jam ya bɛ̈ɛ̈i. Mën cɔu bɛn buk nïm ciëën bä ke nɔ̈k Nairobi, ya lueel ɛn dek nuth pɛɛi dhal. Acïn köl tök ku kääc nhial tawali. Ee nyan cɔl Atam Malöŋ, ëtë Nairobi ë tïŋ baŋ Mayardit. Ku nyandan Mayardit. Awuɔɔr Arop Deŋ Kuɔl, ëtë baai tënë, aye thiaak wun en ŋɔɔk, ku wun en man nyan Tuic. Man nyan ɣal, an Manyaŋ ayi, pan cɔl Panyaŋ adiɛŋ. Ëtïŋ. Ee mɛnh käi dɛ̈t. Cï mɛnh käi dhiëëu wɛɛn de ŋa cï wuɔɔr ya. Ëtïŋ raan looi pändu. Ë ya mɛnh kuc ëtɛ̈n. Ke kek käk a mïth akäi. Ëtïŋ acä bɛ̈n nyal bɛ̈n. Pän mën wek, acï ja bɛ̈n kɛɛc ëmën. Wa kïn thii tëtën, abï ja looi, wa kek a luui thïn ya, ku abï ja bɛ̈n la. Alo jal tën ba la tënou, ba la Tuic wala ba dhuk Juba? Juba. Jal Tuic abï rɔt jal yök, tɛkdɛ̈t abï pen diäk kek pen ŋuan, awär mïth kï abï la pan abun. En këril ka na de kë thiin cï raan ni, ke ka mïth kek abï la pan abun. Na cie pan abun ke ɛn jal a. Rin na la ke la pan abun. Cɔk a thɔk cïn kën ë bɛ̈n alë. Ë bɛ cɔk ayo ka diäk cïn kën ke looi në. Mïth guɔ arɛ̈ɛ̈r lɔŋ ŋö? Ata baai, pan cɔl Turale. Ata Turale, okay. Waget Pali. Waget Pali, okay. An ya na de kë thiin thiin cï wun wä. Ye gɛn ka kaŋ mïth ath pan abun ku ba jal a ke cï la. Okay. Rin na te thin ath, e thok bɛ̈l ë nyaai. Ku thok cï ŋin ë looi mɛn thok dhat e thok karou nyaai. Okay. Ee, no, yïn Deŋ, kënë ba ja yath, ku nyïïr ke karou kakë. Bara min diaar Mayardit, këdïn loi röt. Ee, ku piɛth. Ai, ɛn cɔl Nairobi. All right, ke yïn ca leec apɛi, aba ja bɛ yath en message du. Ku good luck, ke ku looi kek bën kulu. Ku wok abï ja bɛ rɔm tani. Apath, ba jɔ ke mɔɔth min ke Junubin tëtɛ̈n, ku jɔ Mayar bën. Jɔ Mayar mɔɔth. Jɔ dɔm ke wen, shabab Mayar, ke diaar ken, ku mïth cï ke dhiëëth, ku mïth thii wen. Cïn ŋic ke baai tën, lɛ̈k ke Deŋ kën ë panun. Ah, okay. E kueth apɛi. Thank you, Deŋ. All right.